መርሐባ ብኩም ሐይሳም መተቅብለትና ክፈሌኩም። ለእግል ዮም ዱሉይ ለህለ አኽባር አዜ እግል ልትቀደም ቱ። ከክማ ልሙድ ሰልፍ ክሉ አርእስ አኽባር። ኤሪትርያ እት ዐስር ወሱሳይ ወዕላ ምእምረት መሰዳዳይ ቻይና ወአፍሪቀ ሻረከት። ሐብሬ ውዛረት ሐርስ እብ ሰበት ዝላም ለህለ እግልናቱ። እት እስብዳልየት መርከዝየት ሐሊበት እግል አጀኒት ዐመልያት ዐጭሞታት ገብአ። መቅርሕ ሱላሲ ፍንገ ሐማስ፣ ሕዝቡላህ ወጅሃድ ገብአ። ዲብ አሜሪካ ብቆት አስላሕ ከፊፍ 22 ነፈር ትቀተለው። ሩስያ እት ዩክሬን ለትጠወረ አስላሕ አሜሪካ ትደምር። ምነ አርእስ አኽባር እት ተፋሲል አኽባር። እብ ሰፊር ነጋስ ሰንጋል እት ውዛረት ኻርጅየት ሙዲር ዓም ቅስም ብሑስ ወሐብሬ ለትመረሐ ልኡክ ኤሪትርያ፣ እት ዮም 23 ወ24 ኦክቶበር እት ቤጂንግ ጅምሁርየት ቻይና እተ ገብአ ዐስር ወሱሳይ ወዕላ ምእምረት መሰዳዳይ ቻይና ወአፍሪቅያ ሻረከት። ለወዕለ እት ወርሕ ኖቨምበር ሰነት 2021 እት ዳካር እተ ገብአ ሳምናይ እጅትማዕ ውዘራእ ኻርጅየት መሰዳዳይ ቻይና ወአፍሪቅያ፣ ሕኩመት ቻይና እት ሰነት 2022 እስክ ሰነት 2024 እግል ፈዓልየት መሻርዕ ዐማር ዐባይ እግል ልውዓል፣ እብ ሸክል ሰዳይት ብዙሕ ርብሕ ለአለባ ሰልፈት እግል ድወል አፍሪቅያ ለየመመታ ስሰ ቢልዮን ዶላር አምሪካ ክምሰልሁመ ሄራር ፈዓልየት ጌመመ። እምበል እሊ፣ ወዕለ ሜርሐት ሰደይት ቻይና ወአፍሪቅያ ለትመጽእ ሰነት፣ ሰነት 2024 እት ቤጂንግ እግል ልግባእ እንደ ትቀረረ፣ እተ ገብአ መደላይ ህይ ህድግ ገብአ ዲቡ። ወዕለ ምእምረት መሰዳዳይ ቻይና ወአፍሪቅያ ደንጎበ፣ እተ ትቀደመ ወሳይቅ እብ ዋሰዕ ሐቆላ ተሀደገ ዲቡ፣ ስታት ዐስር ወሱሳይ ወዕለ መሰዳዳይ ቻይና ወአፍሪቅያ እቱ ሳደቀ። እተ መናሰበት ወካይል ዐባይ መአሰሳት ማልየት ቻይና፣ እግል ወራታት ወምስል አፍሪቅያ ወድያሁ ለህለያ መትሰዳዳይ እበ ከስስ ሸርሕ ቀደመያ። እትሊ ወካይል 53 ድወል አፍሪቅያ ለሻረከ እቱ ወዕለ፣ አሰይድ እዮብ ተክሌ ምን ሰፋረት ደውለት ኤሪትርያ እት ጅምሁርየት ቻይናመ ሽሩክ ዐለ። ሐብሬ ምን ውዛረት ሐርስ። ዮም ዓመት ለዲብ ክል ክልኤ ዶል እት ሰብዕ ሰነት ለልትርኤ ኤልኒኞ ለልትበሀል ኢመትሳዋይ ሓለት ጀው ስዱፍ ሰበት ሀለ፣ ዲብ ክእነ ለመስል ቴለል ጀው ዝላም አውል ለሐሰ ሰበት ገብእ፣ ዲበ ልትሓደዱ አቃሊም ተእሲር ወዴ። እብሊ ሰበብ ክምሰል ለእነብት ለህሌት፣ ዲብ አውለት ወቀላቅሎታት ምውዳቅ ጸሓይ ዝላም እግል ተአተላሌ ሰበት ቀድር፣ ክሎም ሐረስቶት ለባሽለ እክሎም አጊድ እግል ለአቱ ነአትፋቅድ። ውዛረት ሐርስ፣ 26 ኦክቶበር ሰነት 2023። እት እስብዳልየት መርከዝየት ሐሊበት መዓወነት ኢጣልያ፣ ምን ኢጣልያ ለመጽአው ሐሽም ሐካይም አልያሞ ላ ዲስታንዛ፣ ምን ዮም 25 እስክ 28 ኦክቶበር፣ እግል አጀኒት ዐመልያት አርትዖት ዐጭሞታት እደይ ወእገር ገብአት እግሎም። እተ እስብዳልየት መስኡል ቅስም ዐመልያት ዐጭም ወዐነጭብ ዶክተር ሰለሙን ጸጋይ፣ ሐሽም ሐካይም አልኑያሞ ላዲስታንዛ ምን ቀደም 10 ሰነት እንደ አንበተው፣ ዲብ ክል ስስ ወርሕ እት መጽኦ ዐመልያት ዐጭሞታት ወዱ ክምሰል ጸንሐው እንደ ሸርሐ፣ እለ ናይ አዜ ዐመልየት ምን 15 ሰነት ወተሐት እግለ ዐማሮም 16 ጅና ዐመልየት ክምሰል ገብአት እሎም ሐበረ። ህቶም እንደ አትላ፣ ቀደም ስዕ ሰነት ዲበ እስብዳልየት ናይ ዐጭም ወዐነጭብ ዐመልያት እግሉ ለገብእ 10 ቅርፈት እብ ገበይ እለ ሐሽም ሐካይም ክምሰል ሸቀ አብርሀ። አንፋር ሐሽም ሐካይም አልኑያሞ ላዲስታንሳ እብ ጀህቶም፣ እለ ዲብ ኤሪትርያ ለጸንሖ እተን አምዒላት እምበል እሉ ወዱ ህለው ዐመልያት፣ ዲብ ዐጭሞታት ለፈለግ ወለት ለሳድፍ ኢመሳዋይ ወዲብ ወክድ ዕምስነ እንደ አለሌከ ክምበል ዐመልያት እግል ልርታዕ ለቀድር እግል አንፋር ውላደት እስብዳልየት ኦሮጠ ተእሂል ለህይቦ ክምሰል ህለው ሸርሐው። ሐሽም ሐካይም አልኑያሞ ዳ ዲስታንዛ እት ሰነት 2009 ቱ ለትአሰሰ። እት አቅሊም ግብለት እግል ዐቦት ርያደት ለሰዴ እት እዳረት ወእተይ ማል እቱ ለረከዘ ህድግ፣ እት ዮም 23 ወ24 ኦክቶበር እት መንደፈራ ትሰርገለ። እታ መስኡሊን እዳራት ወማልየት 12 ምዴርያት፣ ስዕ ወካይል ወመስኡሊን ውሕዳት ዓዳት ወርያደት እት ምዴርያት ለሻረከው እቱ እጅትማዕ፣ እት እህምየት ረሸዶት እተይ ርያደት፣ አስባብ ወሕሉል ናይላ እተ አቃሊም ለሳድፍ መጋድዕ ሜዛንየት ናይ ርያደት ክምሰልሁመ እዳረት ርያደት ህድግ ገብአ ዲቡ። እት እዳረት አቅሊም ግብለት መስኡል ፈርዕ ማልየት አሰይድ ቴድሮስ ዛይድ እተ ሀበዩ ሸርሕ፣ ኩለን ለምዴርያት ምነ እግሉ ከስስ መጃላት እተይ ርያደት እብ ዋጅብ እግል አከቦት እብ መቅርሕ ምን ካድመ፣ ለሳድፍ መጋድዕ ሜዛንየት ሕሉል እግል ልርከብ ክምሰል ቀድር አፍሀመ። መስኡል መፍወድየት ርያደት መምህር ሀይለማርያም ገብረመድህን እብ ተረቱ፣ ክሎም መዋቅርሐት አጅህዘት ርያደት እብ አተላላይ ወባቅዓት እግል ትጠወር እብ ስታት እግል ልትመረሖ፣ እተይ ርያደት እግል ዓበዮት ምስል እዳራት ዲብ ልትዓወኖ እግል ልክደሞ ትፋቀደ። ሙዲር ዓም ቅስም ዓዳት ወርያደት አሰይድ አብርሃም ዮሐንሴ፣ እት እዳረት ርያደት ለከድሞ ጀሃት፣ አርዛቅ አዳም ወሙምተለካት እብ ገበይ ቃኑንየት እግል ለአክቦ ወእብ ዋጅብ እግል ለአትመቃርሖ ትፋነ። እት ደንጎበ መሻርከት ሳብታም ወወካይል ዓዳት ወርያደት ለአለቡ ምዴርያት እግል ልትየመመ እለን ወራታት ግራስሩት ለተትሐዜ ሚዛንየት እግል ትትረተብ እሉ፣ ክምሰልሁመ እት ናይ መንጠቀት ጅግራ ለሳድፍ መሕገዝ መዋሰላት መትሐሳር እግል ልትሀየቡ ለልብል ፍክር ቀደመው። ውዛረት ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት ፈርዕ አቅሊም ምግብ እት ዮም 25 ኦክቶበር እግል ወካይል ምዴርየት አክርያ፣ በሪኽ፣ ገላነፍሒ ወሰረጀቃ እት አብድዮት ወዕ ለለዐዴ ዴራይ ዲቡ ተሀደገ ዲቡ። እተ ተእሂል አሳስያይ ሕቁቅ አጀኒት ወአዋልድ፣ ፈሀም እብ ክሱስ መደረት ክሽቦ ወህዳይ ስነት አዳም ለኢተመያ፣ ክምሰልሁመ ፈዓልየት ቃኑንየት አዋጃት ወመምሬሕ ለከስስ ሸሬሕ እብ አንፋር ውዛረት ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት፣ መሕበር ወጠኒ ወልድ አንሳት ኤሪትርያ፣ ውዛረት ዓፍየት ወመክተብ ሙድዒ አልዓም ቀርባ። እተ ትቀደመ ሸሬሕ፣ እት አዋልድ ለልትርኤ ክሽቦ ወህዳይ ስነት አዳም ለኢተመያ፣ አስባብ አትካራም ምን አግሎ ተዕሊም፣ ሕጌ አብካት ወዐቦት፣ ክምሰልሁመ ደማን ለአለቡ እቅትሳድ ክምሰልቱ ትወደሐ። መስኡለት ፈርዕ አቅሊም ምግብ አሰይደ ጅምዐ ኢብራሂም እተ ሀበቱ ሸሬሕ፣ እት አጀኒት ወአዋልድ መደረት ለለአጀሬ ዐዋዲ ፈዛዐት እግል ልትከራዕ፣ ወካይል ምዴርያት እብ ዋጅብ እግል ልክደሞ እቱ አትፋቀደት። እት እዳረት አቅሊም ምግብ ምዲር ዓም ቅስም ክዳማት እጅትማዕየት ኮሎኔል ገብረዮሃንስ ወልደገርጊስ እብ ተረቱ፣ ወቀሎት ፈዛዐት ሙጅተማዕ ለአግደ ሕሉል ክምቱ ዲብ ሸሬሕ፣ ተእሂል ለነስአው እብ ዛይድ መትሐሳር እግል ልክደሞ እቱ አትፋቀደ። እት ምዴርየት ማይ ዓይኒ ዲብ ዮም 22 ኦክቶበር ዲብ አደቀቦት መቅደረት አንሳት ለረከዘ ህድግ ገብአ። መስኡለት ፈርዕ መሕበር ወጠኒ አዋልድ አንሳት ኤረትርያ አቅሊም ግብለት አሰይደ ሰናይት አፈወርቂ፣ ወራታት መሕበር ወሄራሩ እተ ክምሰልሁመ፣ መቅደረት አንሳት እግል ትትወቀል ለልትነዘም በራምጅ ተእሂል ወአድመዖቱ ለከስስ ተውዴሕ ሐቆለ ሀበት፣ ዲበ መጽእ ወክድ መ ናይ አውለውያት አውለውየት ክምሰል ልትሀየቡ ሸርሐት። አምር ለተዐንደቀት አንሳይት ዲብ አከዶት ዓፍየት ሙጅተማዕ ዶር ዐቢ ክምሰል በ ለሸርሐት አሰይደ ሰናይት፣ ዲበ ምዴርየት ለህለየ አንፋር ዲብ እሊ መጃል እሊ እብ ሕስር እግል ልክደማ አትፋቀደት። ሙሽተርካት እብ ጀህተን፣ ክእነ ለመስል ህድግ እግል ለአተላሌ፣ ቃድየት አንሳት፣ አንሳት ወውላድ ታብዕንመ ሰበት ትከስስ፣ ዲበ ልትነዘም ሰምናራት ወብዕድ ህድግ ክምሰል ሻርኮ እግል ልግበእ ለልብል ወብዕድ ረአይ ቀደመያ። እተ ሙናሰበት፣ ምን ውሕደት ዳፍዖት ሕማም ጥጋዕ ሻብ አስመሮም ዘርእሰናይ፣ ሓለት ሕማም ጥጋዕ፣ እግል ዳፍዖቱ ለገብእ መደጋግ፣ መዋጥኒን እግል ልተብዕዎ ለወጅቦም አብሳር ሸሬሕ ሀባ። ከገድም ሓይሳም ሙተቅብለትነ፣ ስቅለ ለትቀደማ አክባር ቀበት ዐድ ቱ ለዐለ። አዜ ለእቱ ነዐድየኩም አክባር ካርጅ ቱ። ሕዝቦላህ ናይ ልብናን፣ ሐማስ ወጅሃድ ህዬ ናይ ፈለስጢን ድድ እስራኤል ናይ ሕበር ንዳል እግል ሊደው አተፈገው ከህለው። ወካይል ናይላ ሐረካት እት ዮም 25 ኦክቶበር እተ ወደው ህድግ ሱላሲ ቱ እሊ እትፋቅያት እሊ ለባጽሐው። እስራኤል እት ረአስ ሉብናን እበ አጅረየቱ ህጁም እት ቀበት ክልኤ ሳምን ሌጣ ዝያድ 40 ምን አንፋራ ክምሰል ትቀተለው ለሸርሐ ሕዝቦላህ፣ ድድ አህዳፍ እስራኤል ለወድዩ ህጁማት ክምሰል አደቀበዩመ ሕቡር ህለ። እስራኤል መጥመጦርለ እት መንጠቀት ቃዛ ትወድያ ለህሌት ህጁማት፣ እት ረአስ አህዳፍ ኢራን፣ ልብናን ወሱርያ ትወድዩ ለህሌት ህጁማት፣ እግል መንጠቀት ምግባይ ምፍጋር ጸሓይ ሸፍ ወዐስከርየት እግል ልሽመም ክምሰል ቀድር መሐልሊን ለሐዝሮ ጻንሓም ቶም። እሊ ክእነ እት ሀለ፣ እስራኤል እት መንጠቀት ቃዛ ትወድዩ ለህሌት ህጁማት እግል አየዶት፣ እብ አምሪካ ለፈግረ ስታት ጅምሁርየት ቻይና ወሩስያ እበ በንቱ ሐቅ ሕጌ ክምሰል ከርዐያሁ ህዬ ትሸርሐ። ጅምሁርየት ቻይና ወሩስያ አብጠሎት ዘብጥ እግል ልግበእ ወራድኢት እንሳንየት እተ መንጠቀት በህለት ናይ ቃዛ እምበል ሐድ እግል ልእቴ ልትቃረመ ጸንሐያ። ዮም 25 ኦክቶበር እት ውላየት መይን አምሪካ እበ ጀረ ህጁም አስላሕ ከፊፍ እብ ሑዱ 22 ነፈር ቀተለው። እበ እት መዲነት ልዊስቴን ለጀረ ህጁም እዴ ለገብአት ዲቦም ዝያድ 50 ሕኩራም ክምሰል ህለው ለሸርሐው ሰብ መዝ አምሪካ፣ ዕልብ ማይታም ምን እሊ ለትዘከረ እግል ሊዚድ ክምሰል ቀድር ወግም ሃይባም ህለው። አስክ እለ መስኡልየት ለህጁም ለነስአት ጀህት ምንመ ኢህሌት፣ እት ሐንቲ መራቀበት እግል ልእተው ላኪን ዐመልያት ገብእ ክምሰል ሀለ ተአመረ። እሊ እት ዮም 25 ኦክቶበር ለጀረ ህጁም፣ እት አምሪካ ሐቆለ ሰነት 2017 እት ላስ ቬጋስ ለጀረ ወአራውሕ 60 ነፈር ለትቀተለው ዲቡ ሕድ ለሸብህ ህጁም፣ እት አዳም ለዐበ ከሳር ለአጅረ እንዴ ትበህለ ሽሩሕ ሀለ። እት አምሪካ እትለ ሰነት እለ ዝያድ 500 ህጁም አስላሕ ከፊፍ ክምሰል ጀረ ለሐበረው ተቃሪር፣ እብ ሰበቡ 25 አልፍ ነፈር ክምሰል ቀተለው እት እሙራም ህለው። ሩስያ ምን አሜሪካ እት ዩክሬን ለነድአቱ ለትጠወረ ሰዋሪክ ባሊስቲክ ክምሰል ደመረት አትአመረት። ርኢስ ሩስያ ቭላድሚር ፑቲን፣ አሜሪካ እግል አስላሕ አስክ ዩክሬን ሐቆለ ነድአቱ እስትራቴጂያይ ኸጠእ ቱ እት ልብል ሐቆለ ሸርሐዩ፣ ዐዱ እግል ደመሮቱ መትሰባል ክምሰል ከድም ሕቡር ህለ። ሩስያ አስክ ዩክሬን ምነ ትነድኦ አስላሕ ድወል ምውዳቅ ጸሓይ ትደምር ለህሌት እሊ ናይ ሰልፈ ክምሰል ኢኮን ተቃሪር ለአፍህም። ለሰዳየት ካርጅ፣ ሩስያ ዝያድ ገያደት ክርን ለልትፌተት እስትራቴጂያይ ሚሳይል ለልትረከብ እቱ፣ ዘመናይ እስላሕ እት ወራት ድፋዓ እግል ተሓብሩ ክምሰል አትናየተ ህዬ ልትአመር። ሓይሳም ሙተቅብለትና፣ ለእግል ዮም ዱሉይ ለዐለ አክባር ቀደም ተምም፣ አርእስ አክባር እብ ድግማን። ኤረትርየ እት 16ይ ዋዕላ ምኤምረት መትሰዳዳይ ቻይና ወአፍሪቅያ ሻረከት። ሐብሬ ውዛረት ሐርስ እብ ሰበት ዝላ። እት እስብዳልየት መርከዝየት ሐሊበት እግል አጀኒት ዐመልያት ዐጭሞታት ገብአ። መቅርሕ ሱላሲ ፍንጌ ሐማስ፣ ሕዝቦላህ ወጅሃድ ገብአ ከሀላ። ዲብ አምሪካ እብ ብቆት አስላሕ ከፊፍ 22 ነፈር ቀተለው። ዲብ አክር ህዬ፣ ሩስያ እት ዩክሬን ለትጠወረ አስላሕ አምሪካ ደምር ህሌት። ሓይሳም ሙተቅብለትና፣ መታብዐትኩም ዲብ ነሐምድ፣ ለእግል ዮም እዱልያሙ ለዐልና አክባር ቀበት ዐድ ወካርጅ ዲብ እሊ ታም ሀላ። ጓል ዶ ካብኡ ሓሊፋ እታ ክትገብር። ኣታ ኣቲ ስምዕለይ ጓልካ።